Jangan lupa like, comment, subscribe. Halo Mangcek Bicek se-Palembangan, apo kabarnyo wong kito galo? Pasti sehat galo kan Mangcek Bicek eh? Iyolah, wong Palembang hobi ngirup cuko. Jadi mungkin ini video perkenalan, Mangcek Bicek. Cuman aku minta dimaklumi dulu, Mangcek Bicek. Namonyo dak biaso di depan kamera nih kan, agak kaku ngomongnyo, agak gugup. Jadi dimaklumi dulu, Mangcek Bicek eh. Untuk yang video pertamo nih, Mangcek Bicek eh, tak tolong eh. Jadi ini video perkenalan aku mungkin, Mangcek Bicek. Nah, sebelum nak ke lain-lain, isi be dulu eh. Isi video aku ni mungkin kagek isinyo bekelakar betok galo. Karno maklum, Mangcek Bicek, wong Palembang hobi bekelakar betok, hobi bercerito. Mungkin kagek ado konten-konten lain lah setelah selanjutnyo untuk dipikiri, dibuat kagek. Nah, jadi jangan lupo, Mangcek Bicek, like, comment, subscribe channel kito, Mangcek Bicek. Hidupi jugo loncengnyo. Jadi kamu tau setelah ini kagek ado video yang aku upload kan dapat notifikasi di HP kamu kagek. Jadi siapo tau jugo kagek bakal dari yang komen, like, apo yang cak mano kan biso diundang kagek ke studio kito, Mangcek Bicek. Kito ado tempat studio kagek, Mangcek Bicek. Tempat syuting lah kalau ngomongnyo wong la sudah youtuber-youtuber profesional yang sudah ado hasilnyo tu eh. Nah, jadi minta tolong disupport dulur kamu nih, Mangcek Bicek. Nah, jadi perkenalkan, Mangcek Bicek eh, namo aku nih Andre. Kalo ditanyo asal mano, ya asli wong Palembang, ya ngomong R ya kurang bederot, Mangcek Bicek. Jadi kalo namo channel kito, Mangcek Bicek, ini masukan banyak dari kawan. Karno banyak kawan yang manggil kito Mamang, Uju, samo Om. Jadi setelah diskusi dengan kawan yang lain-lain tu, tinggal namo Uju, Mangcek Bicek. Jadi namo channel kito kagek Uju Ulu Ilir. Nah, jadi minta tolong Mangcek Bicek yang punyo HP Android itu, yang bagus-bagus itu nah, dak sebagus HP aku nih, tolong di-like, comment, subscribe samo hidupi loncengnyo, Mangcek Bicek eh. Ya, jadi untuk yang ini sekarang selanjutnyo ini rencana aku, Mangcek Bicek eh, nak ke studio kito. Kito nak beberes-beres, nak ngerapi ke tempat studio kito tu, keluar tempat kito untuk kelakar betok kagek. Jadi melok ya aku, Mangcek Bicek eh, jangan ke mano-mano. Mantap, salam kito Uju Ulu Ilir.